Ita wait me up ni Uisneno paek hit auk, le hit panat ma paloli. Bapa mama deng basodara, au ena, au ama, ma au olif tataf sin, au fe salamat eku tefas neu ki ok-oke, anbi mimbar UBB GMIT fun mese, atam neno 25 ton 2026. Au palsai hit etkit aomina ok-oke. Suke tapili te fun mese anbi ton feu i he namsopuen. Au hin hit ok-oke taseus tok hit monit mese-mese. Mes neno i, au haman kit he tanoina kleo nako Sulat Knino Uisneno, he namepan kit anbi hit mepu sin. Estare te nahunun he het nen Uisneno In a'an, em he alakit at'onen, alakit matabil. Ama akuasat abit neno tunan, hai mtoit makasi neu tabu sona le hai mipeni tabu i. Hai he minoina nako Hit a'an. Maut he hai mep ma mihin leko Hit nekak alekot anbi hai monim neno-neno. Amfe kai Smana Knino he hai mihin Sulat Knino in esan ma oke te hai moe mituina. Amnen hai han totis le i, am hai m'onen alam bi Usif Yesus In kanan. Amin. Bapa mama deng basodara samua, beta pili kas kotong satu carita di Filipi pasal 2 ayat 25 sampe deng ayat 30. Alakit atsoi A'an Knino anbi sulat Filipi bata 2 ela 25 talantia ela 30. Em alakit atnen Sulat Knino i anpaek bahasa Kupang. Dolo beta dapa susa. Ais bosong utus kotong pung sodara Epafroditus datang lia sang beta. Dia kasi jalan Tuhan pung karja sama-sama deng beta, tingka ke tantara yang rajin iko dia pung komandan pung parenta. Ma sakarang beta rasa beta musti kirim dia kambali pi bosong. Te dia pung hati su rindu mau lia sang bosong. Deng dia ju pikiran sang bosong, tagal dia tau bilang bosong su dengar dia ada saki-saki. Memang batul, tempo hari dia saki barat sampe amper mati. Ma Tuhan Allah sayang sang dia, ais bekin bae sang dia. Deng Tuhan ju sayang sang beta, ais Dia bekin bae sang Epafroditus, ko beta jang tamba susa lai. Andia ko beta mau kirim sang dia kambali, ko biar bosong sandiri bisa bakatumu deng hati sanang. Kalo bagitu na beta pung hati jadi tanang. Jadi bosong musti tarima bae-bae sang dia, tagal dia tu Tuhan pung orang. Deng bosong musti kasi hormat sang samua orang yang model sama ke dia. Te dia kasi jalan Kristus pung karja sampe amper mati. Deng dia sonde ondor sadiki ju, tagal dia mau tolong beta ganti sang bosong. Jadi bosong musti tarima kambali sang dia deng hati manis. Mama deng bapa dong samua, kaka adi dong samua, dalam Alkitab katong dapa nai katumu banya orang hebat. Dong ada pung carita yang hebat-hebat talalu. Dong pung carita idop akhirnya bikin dong tu terkenal, sonde ilang dalam sejarah. Sampe-sampe kotong pung generasi ju ponu deng dong pung nama. Tagal katong kasi nama kotong pung anak cucu dong pake dong pung nama. Katong baharap ko anak cucu dong ju nasib bae. Tagal pake nama macam ke Abraham, Hana, Simeon, Rut, Yusuf, Maria, Lukas, Paulus. Pokonya yang jalan idop bae ato dong pung carita talalu hebat. Jarang sakali kotong dengar ada yang nama Hagar, Yudas, Saul, Saulus. Mungkin ada ma pasti jarang. Ma sonde hanya ini nama-nama hebat pung carita sa yang katong dapa katumu di Alkitab. Ada ju banyak nama yang jarang sakali kotong kas babunyi ulang-ulang di kotong pung khotbah dong, atau di carita-carita Alkitab yang laen. Nah, mama deng bapa, kaka adi dong samua, anmui tuaf fauk-fauk anbi Sulat Knino, le hit tahin sin kaan kenu, mes sin kaan maka'un fa. Sin kaan kase naek fa. Tuaf mese, le au he eut ki anbi tabu le i esle na Epafroditus. Tuaf nahin na Epafroditus i, ka natuin fa in uaban, ai in mafefa. Mes natuin in meup matane neu Usif Yesus, tal antia in he nmaet. Jadi di ini teks yang tadi kotong baca, sonde ada drama iman. Sonde ada ju carita kemenangan yang heboh mati pung sama ke Daud pung carita. Sonde ada carita senang deng tegang sama ke Yusuf, Maria deng Yesus pung carita. Yang ada tu andia hanya tubuh yang cape, yang lelah, ais jato sakit, dan akhirnya dipulangkan. Di Filipi pasal 2 ni, memang Epafroditus sonde dipulangkan karna sakit. Tapi Paulus kirim dia kambali pi jemaat sesudah Tuhan kasi idop dia kambali dari dia pung panyakit. Epafroditus ju tukang saki-saki na. Ma justru ini ni yang penting. Tubuh yang hampir rusak tu sonde dapa pake ulang-ulang seakan-akan sonde pernah ada apa-apa. Paulus kirim dia pulang supaya jemaat tenang dan supaya duka sonde tamba-tamba. Jadi, ini pemulangan ni bukan tanda iman kalah, tapi tanda kemurahan Tuhan yang jaga idop. Kotong idop di dunia yang suka puja-puja ketahanan yang sonde ada batas. Kotong lebe terbiasa dengar carita tentang orang yang batahan sampe titik akhir. Hit biasa tpules ai tanaeba tuaf le nala namep in mepu tal antia namsop. Orang akan lia lu laen tagal lu pung kuat lari lewat batas. Ma ini carita yang kotong baca deng dengar ini hari ni agak laen. Paulus justru bersyukur tagal Allah taro belas kasihan pi Epafroditus. Allah pung setia sonde ditunjukkan dengan menambah beban, tapi dengan cara kasi barenti penderitaan sebelum jadi martir di pelayanan. Sampe di sini, kalo kotong inga carita Elia di Gunung Horeb, waktu dia lari sambunyi dari Izebel, dia maso padang gurun, ais dudu di bawa satu pohon nama pohon arar. Sebelumnya Elia ada pelayanan besar deng kemenangan besar ju di Gunung Karmel. Ma itu pelayanan deng kemenangan tu sonde bikin Elia tamba kuat. Tamba lai dapa kejar dari Izebel. Andia ko Elia sama ke mo mati sa. Di bawa itu pohon arar dia bilang bagini, "Cukup su." Yang bikin menarik di ini carita, Tuhan Allah sonde togor keras sang dia tagal dia omong bagitu. Tuhan Allah ju sonde hotba ame sang dia ju. Allah justru kasi dia tidor, kasi dia makanan, deng kasi dia waktu. Uisneno nfen sona he ntup ma mnahat. Di sini kotong lia, Allah yang setia pi Elia tu, andia Allah yang bisa ju kasi izin seorang nabi ko barenti. Dia sonde paksa nabi ko jalan terus. Uisneno le na Elia nabes neu nane, Usi le nabei nfe tabu sona he in nasnas amsa. Ka Uisneno le nalelab in he nanaoba in meup piut nok in taun le an oel. Nah, Epafroditus ni ju badiri di tradisi yang sama. Dia amper mati bukan tagal kurang iman, ma tagal dia yang talalu setia. Ma Allah sonde mau kastenga itu setia tu berubah jadi kehancuran. Katong lia sa, Paulus bahkan minta jemaat ko sambut Epafroditus deng sukacita. Bukan itu sa, dia ju minta dong hormat sang dia. Hormat di sini bukan hormat tagal dia gugur di pelayanan, no. Hormat di sini tagal dia disalamatkan sebelum gugur. Kalo bagitu kotong balajar apa su dari ini carita? Beta parcaya Allah sonde salalu dimuliakan lewat tubu yang dipaksa kuat. Kadang Allah ju bisa dimuliakan lewat tubu yang kotong jaga deng pelihara deng bae. Hit tabei' tamepan nok he tmeup neu Uisneno. Mes hit lo he tamnau msa'. Hit tabei' tmeup neu Uisneno paek hit aok le' hit tpanat ma tpaloli. Katong pu dunia ni talalu sering kasi normal kelelahan deng pengorbanan tanpa jeda. Memang bae ju, ma andia. Epafroditus pung carita ni kasi kesaksian yang tabalek deng katong pung dunia pung suka. Dia pung carita ni ke biasa sa, ma ada kasi pesan yang tegas kas katong bagini. Allah yang setia tu bukan hanya hadir pas katong kuat deng berhasil sa. Allah yang setia ju bisa hadir pas kotong bilang, "Tuhan e, beta su sonde sanggup lai." Dan Tuhan pung setia tu balas ame seng katong deng pesan yang talalu sederhana. Andia, makan, tidor, dan pulang. Kerja deng rajin dan tekun tu layak dipuji. Ma inga ju, kalo sakit, samua kerja sonde jalan. Paulus sonde anggap itu panyakit tu hambatan. Ma dia ju sonde mau jual panyakit hanya supaya pelayanan paksa jalan. Untuk sebagian orang, melayani deng semangat penuh tu luar biasa. Tapi di ini carita, panyakit ju bisa jadi kesempatan untuk hela napas, ko bisa tetap idop deng bae. Jadi on i, em he tanoina' nako na' Epafroditus in mepu. Tatuin in lais ki'at anbi mepu Uisneno. Mes, kais tnikan tanoina' nako in 'nakaf na' Paulus amsa'. Le' anfe ne tabu sona' he nasnaas akle'o, he mepu Uisneno nanaob on nok leko. Na' Paulus ka nalelab fa na' Epafroditus he nlail ameput le' ala nhalinab ah toos lani sini lomin piut. Na' Paulus tanoina' na' Epafroditus nok in toos lani sin, he napenin hinet, he npanat sin ta'u kenu, ma sini moin kenu, he nanaoba' Uisneno in mepu nok leko msa'. Neno i hit tanoina' tak, lasi snasat, tait tisnasa, ai tasnas akle'o msa', nane lais leko oke'. Fe'-fe' ate lasin le' i es anmoi hit monit namnes. Mama, bapa, dan basodara samua, kasi kesaksian tentang Allah yang setia tu bukan selalu tentang batahan sampe abis. Kadang kotong bisa bersaksi justru pas Tuhan Allah kasi barenti kotong sadiki, ko bisa jaga langkah selanjutnya deng lebe bae lai. Di sini ni yang Tuhan pung setia jadi jelas. Bukan lai jadi tuntutan tambahan, tapi jadi belas kasihan yang bawa selamat. Au uab antu' le' i, maut he Smana Knino es namtisib sa' le' fe ankulan anbi tabu i, ma maut Usi in nekan alekot nanokab hit palut, anbi monit neno-neno. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa di sorga, kotong su dengar Bapa pung isi hati lewat Epafroditus deng Bapa Paulus pung kerja. Kotong minta satu hal dari Tuhan, ko kasi kotong kuat, kasi kotong hati yang bisa siap dan sedia ko istirahat sadiki, kalo kotong pung tubu ada lelah, kotong pung tubu ada cape stenga mati tagal pelayanan. Kotong ju minta Bapa kasi kotong hikmat, supaya kotong jang pandang enteng istirahat. Istirahat ju bisa jadi masa balajar deng latihan, ko bisa ator diri deng bae, supaya kotong jang biking kacewa seng Bapa pu hati, hanya tagal kotong son bisa jaga diri dalam pelayanan. Kotong inga, talalu banya kotong pung basodara samua, talalu setia deng pelayanan. Tapi dong ju ada pikul beban berat tagal panyakit. Bapa, tolong kasi sambu sang dong, kasi sehat sang dong, kasi dong waktu banyak, ko bisa berobat, bisa pulih dengan apa yang Tuhan kasi, juga dengan apa yang Tuhan titip di dong pung kelu dekat dong. Kotong ju minta supaya Tuhan kasi hati manis, kasi dong pung pamimpin, dong pung kapala, dan dong pung orang-orang yang ada di dong pung dekat, supaya bisa bersedia, kasi dong waktu yang banya, ko dong bisa istirahat, supaya dong pung tubu bisa sehat dan kambali pelayanan deng bae. Kotong minta Roh Kudus kasi lengkap seng kotong dalam banya hal, supaya kotong pung semangat untuk melayani Tuhan tamba ponu-ponu, tapi kotong ju bisa jaga diri deng bae. Ini sa kotong pung doa, kotong berdoa pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.